Laiza TV ရဲ့ ဂုရုပ်ကံဖီလာ် ချစ်တဲ့ နှုတ်ခမ်းတောင်းဆို အမျိုးစုံကို ရောက်ရောက် ခွန်ဆိုင်နာရှင်။ အနားရှိမ့ၢ်မူ ချစ်တို့နော် အဃိရဲ လော်တုံကျမ်းရဲ ငိုစလော်စိ ကျွန်ဖော်လင် လော်တို့ လမ်ချိုရန် ဆုံးကျိုးလို့ဆိုင်ငါ။ အနာကျိုးနဲ့ လော်တုံကျမ်းမှာ မဲကြယန်ကျိုးကိုမ့ၢ် လောက်ချုပ်ကျမ်းရဲ အနားကျိုးရှိ မကိုထိုးလဲရ လော်တုံ၊ ကျောက်မဲဝကောင်မ့ၢ် ကဖုံးရှောင်နာရ ကဖုံးမောင်ပြူကျမ်း ဇိုလ်လျှောက် ဂုခဲနာရ လော်တုံဝဲ ဖားကန့်ကျိုးကိုမ့ၢ် ဂ့ၢ်ရှင်ပွဲမကိုက်နဲ့တော့ တုံးခေတ်ချုံးပျိုးရ လော်တုံကျမ်းရဲ ဆုံးကျိုးလို့ဆိုင်ငါ။ COVID နဘိုရမထွန် ဂိတ်မဖုံးရူမို့ ပါထိုးရှောက်မောင်ကျောင်းခမ် မဲကြယန်မ့ၢ် လောက်ချုပ်ကျမ်း အနားကျိုးရှိ မကိုထိုးလဲ ဘွေးနာရ အချို့ ဟူပါရ။ လဲလိုဝါစင်မ့ၢ် အနားယို့ မကိုထိုးလဲယူဝါရူငါ။ အနားစင်ရ ဂိတ်မဖုံးမို့ လောက်ချုပ်ထိုး မိုးတို့မကိုလဲ ကျစ်နာရူစာမက ခင်တခင်မ့ၢ် လောက်ချုပ်ဝါ အနားကျိုးရှိ မကိုထော် ဘွေးနာရူမို့ ဂုခဲနာရ အချို့ လော်ဒစ်တယောက် အနားရချို့ တာရ။ Dai ning na gaw ndai mung masa majaw mi re, ndai ana COVID a majaw mi re, dai hpang gaw ndai aten ma hpang hkrat wa le i. Aten ma hpang hkrat wa yang gaw, shaning shagu gaw ndai ten gaw pawm kau sai, kumshu e pawm kau ai, namhpun bang kau ai du sai. Dai zawn re byin ai, ya dai ning gaw hpang hkrat yang gaw ndai kumshu gaw dai ning mi lu la na n lu la na n chye mat ai hku re nga. Dan yang gaw lai mi tau nau nan dai jan mai dan, lai mi dan she kau ga ngu hku re nga. အနာဂိုထော်တူရ လောက်ချုပ်ကျမ်းမ့ၢ် ကုမ္ပဏီချိုးရန် ယူမယူကားရူ ကျောက်စာမကိုပါရှိရူစာမက ယူငါယင်ရဲ ကအီမ့ၢ်ရချို့ ကီမကိုန့ၣ်ကမို့ ဆိမို့ တာရ။ Dai gaw ya masat da ai gaw kade mi, dai daram, shawoi shaning gaw ndai hku 400 jan, 400 lap 20, 40 dai hku a shi, dai daram. Dai ning gaw ngaw mi jun gaw 300 dai hku she mi le, 400 mi le, 300 gaw jan na re gaw ngu hku re nga, dai daram san dai jaw ai hte anhte gaw manu mai sa hpyet dai hku re nga. Manu mai hpyet dai majaw anhte gaw sum machyi makaw ai law malawng mung sun ni gaw dai hku hkam sha taw nga sai hku nga ya. မဲကြယန်ကျိုးကိုမ့ၢ် ဝပြုကျမ်းမှာ လောက်ချုပ်ရဲ ဝိတုခီမော်ချို စွဲဆိုနာရူမို့ အနားရချို့ လောက်ချုပ်မကိုလဲယူရမထွန် အိုခုခုမဲ ကဲဂုခဲလိုနဲအယောက် ကျိုးရကမို့ ဝပြုဂီ တာရူမ့ၢ် ဟူပါရ။ စ့မန် ကျောက်မဲဝကောင်မ့ၢ် ကဖုံးရှောင်နာရ ကဖုံးမောင်ပြူကျမ်း ဇိုလ်လျှောက်ဝဲ မချစ်မယုံ ဂုခဲနာရ အချို့ ဟူပါရ။ ချရ ကဖုံးမောင်ပြူကျမ်းမှာ လဲလိုဝါ 2020 စင် အောက်တိုဘာ လၢခံမ့ၢ် TNLA, RCSS, SSPP SSA ကဖုံးကျမ်း ကပွဲပွဲမို့ ကဖုံးရှောင်နာရူမ့ၢ် ကဖုံးအယို့ မျိုးလိုရူမို့ အဖုံးအထီၣ်မကို ပွဲလိုရမထွန် ဂိုရ ဇိုလ်လျှောက်ကျမ်းရဲ တူယင်စာ ဇိုနာချရ အချို့ ကဖုံးမောင်ပြူဂီချို့ ဟူပါယူရ။ ကဖုံးမောင်ပြူကျမ်း တတောင်ခြေနာရူမ့ၢ် တခင်အ ညိုညိုရ ဝကောင်ချို့ တမ်လိုနာဝါရူငါယင်ရဲ ကဖုံးကျိုးမ့ၢ် နာကျိုးစီရ ကဖုံးမောင်ပြူကျမ်းရ ဝကောင် အဝဲအရင်ခေါင် ညက်ပွမ် ကဲထီၣ်ဆံဆါဆံရမထွန် မောင်ပြူကျမ်းဃိမ့ၢ် ကူကမ်ချိုမကျိုးရူစာမက ယမ်ကျမ်းရဲ ပျိဝံပျိရူမို့ မကိုလိုရ အချို့ရဲ ဟူပါရ။ ဖားကန့်ကျိုးကိုမ့ၢ်နာရ မောင်ဝလိမို့ရဲ တကြၢး ဂ့ၢ်ရှင်ပွဲမကိုက်နဲ့တော့ ဖားကန့်မြို့နယ်လုံးဆိုင်ရာ သပိတ်တပ်ပေါင်းစုဂီ ချိုးရန် မောင်ဟော်ချေရဲ ယမ်ခုံငိုချုံးပြိရူ ခရင်ခေါင်မ့ၢ် ချုံးတ့နာရ အချို့ ဟူပါရ။ အနားရချို့ တကြၢး ဂ့ၢ်ရှင်ပွဲမကိုက်နဲ့တော့ရဲ့ ပွဲမ့ၢ်မဘို့နဲ့တော့ တာရူအ မြိုင်ကဒပ်ချိုးရန် မောင်ဒိန်းစိုးကမ်အခမ်း လိုက်ဆောင်ယူပြည့်ထွန် မြိုင်မောင်ကွန်းမဲ မောင်ဝလိပြူဂေ ဂုခဲနာရ အယို့ရဲ ဂ့ၢ်ရှင်ပွဲမကိုက်လၢစာ မြိုင်ကဒပ်ရဲ မအိုငွဲ့ လိုလမ်းပြမ်း ဂမ်အိုဟူရ အချို့ရဲ စွဲဆိုနေတော့ အိုလောင်ရူငိုင် အချို့ ဖားကန့်ကျိုးကိုမ့ၢ် ဝပြုတယောက် တာရူငိုင်။ ဖားကန့်ကျိုးကိုမ့ၢ်အ လဲလိုဝါ 2021 ဖေဖော်ဝါရီ 1 ပါနေ့မ့ၢ် မြိုင်ကဒပ်ဂေ မြိုင်မောင်အစိုးရ မောင်ဒိန်းစိုးကမ်အခမ်း လိုက်ဆောင်ယူပြည့်ထွန် မြိုင်ကဒပ်ရဲ မအိုငွဲ့ လိုလမ်းပြမ်း ဂမ်အိုဟူရ အချို့ မထောင်မနုၤ စွဲဆိုနာရူငိုင်ယင်ရဲ အနာကျိုးရှိ လဲလိုရ အချို့ ပေးရဲ မကျိုးရှိရူငိုင်။ ဖုန်း အင်တာနက်လိုင်းရဲ ယို့ပြောင်းပြစ်ရ အချို့ မကျိုးရှိရူဝဲ လိုလမ်းပြမ်း ဂမ်အိုဟူရ အချို့ရဲ စွဲဆိုနာရှိက ဆိမို့ တာရူရဲ လီၤပျီၢ်အမုၢ် ဆုံးကျိုးဒိၣ်ရူငိုင်။ Lomi lotoe kyo laotoa haru chime taonowa. Laotoa re tengyonara miphou mona alap yaoyu kongsenayusho.